إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا. وبعد. Дуьххьара эр ду вай дийца долийнарг цхьа жимма Ӏадда дитина гӀиллакхах лаьцна. И гӀиллакх цунна тӀе доьгӀна ду шуна ша долу хӀума. Ша долу хӀума цунна тӀе доьгӀна ду шуна. Дас кӀантаца а, кӀант деца а лелош ду и гӀиллакх. Цундела хьо сурат Юсуф чу хьаьжча, цигахьа дуьххьара оццул жима волушехь Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу хенахь жима бер ду иза, «يا أبت», олий вистхуьлу иза. Иза уггар лакхара гӀиллакхе лоруш дош ду иза. ТӀаккха вукхо боху, юха шен кӀантана жоп лучу хенахь, «يا بني», аьлла. Иза и кӀант уггар лакхара тӀегӀан тӀехь лоруш дош ду иза. Аьлча цигахь лууш дерг хӀун ду аьлча, кӀанта шен да лору, дас шен кӀант лору. Аьлча и шиъ да, кӀант хилар и юкъаметтиг ларйо цаьршимма, эцу кепара ши доттагӀа ву и шиъ, гӀиллакх ду цаьршингахь. Иза чӀогӀа коьртам ду и шадерриге. Да хилар лардо, кӀант хилар лардо, доттагӀа ву и шиъ цу юкъа йолу гӀиллакх ду цаьршингахь. И хӀора шен-шен метте охьадуьллуш хила дезаш ду. Цундела иштта дӀахоуьйту шуна, воккха верг иза да санна ларавезаш хилар. ГӀиллакх хила. И гӀиллакх иза ислам дин дакъах цхьа дакъа ду шуна. Нагахь санна гӀиллакх дацахь, эцу стегегахь ийман далахь дӀадер ду шуна. Карара шершар ду шуна. И бакъал бакъ ду шуна иза. ГӀиллакх шен хеннарчуьнца а хуьлу шуна, жимачуьнца а хуьлу шуна, кӀантаца а хуьлу шуна, хӀусамненца, хӀусамдеца а хуьлу шуна, воккхачуьнца а хуьлу шуна, массаьрца а хила дезаш ду шуна гӀиллакх. ГӀиллакх шеца лело дезаш воцуш цхьа а вац шуна. Гергара верг воцург, хьуна ойхьаза верг воцург. И гӀиллакх чӀогӀа леладелаш, «إنك لعلى خلق عظيم», боху шуна Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьастош эцу сифатаца. Баккъалла хьо доккхачу инзаре гӀиллакхехь ву хьуна. Цундела и гӀиллакх леладе, и даиман хьайца хилийта. Даиман хьайца хилийта и гӀиллакх. И дӀадела. Дала вай зуьйш: «وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون», бо. «وكان ربك بصيرا». Ша шух цхьаберш кхечарна мостагӀий хилийтина, амма собар дой аш, боху Дала. АллахӀ-ТаӀала адамна и зуьйш уггар хьалха цуьнан доккха мостагӀа хилийтина. Иза иблис ду. Сахьихь деана долчу хьадисехь иблисо боху: «لئن سلطت عليك لأهلكنك». Шена хӀинзи адам хӀу ю ца хаьа цунна. ХӀинзи чу са а кхоллаза ду и адам, и Адам, Ӏалайхиссалам. Поппарх АллахӀ Дала шен куьйга шена луучу кепара цуьнан куц, кеп далийна, амма хӀинзи и кеп лаьтташ ю. Чу са кхоллаза ду цунна. Амма иблисо тӀе а диъна боху цунна: «ХӀинзи бусалба ду хьуна иза. ХӀинзи керстанал дин дац хьуна иза. ХӀинзи маликашна юкъахь ду хьуна иза». Амма хӀетте а боху цо: «Цу Дала шега хьуна тӀе паччахьалла делча, куьйгалла делча, хьо шекара схьавелча, ша хьо хӀаллаквийр ма вара, хьо хӀу ю ца хаьа шена». Аьлчи адаман чу са а кхоллале, иблисо вайца лаьцна мостагӀалла ду, хьагӀ. ХьагӀ. Цундела бо элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийлахь долчу хьадисехь: «إياكم والحسد». Ларлолаш, варелаш хьагӀнах. «فإن الحسد», баккъалла эцу хьагӀно, «يأكل الحسنات», эш деш долу диканаш ду шуна, шу дика Ӏамалш ю шуна, ламаз, марха, закат, Делан некъа тӀехь къахьегар, муьлхха кхидолу муьлхха дика. Башхо яц шуна. Дала хӀара хӀума дича мел хуьлу, хӀара хӀума дича дика ду шуна, ялсаманехь лакха волу шуна, дарже хьала волу шуна бохуш долу муьлхха хӀума эш дича, эш и деш долу дика ду шуна, эцу хьагӀно, «كما تأكل النار الحطب», цӀаро дечиг даарх тера. Мел йоккха поп дечиг и хиларх, мел чӀогӀа том туьппалг и хиларх, цӀаро и юий чекхйоккху. Цул совнаха цӀаро оццул чӀогӀа долу, цу дечигалла чӀогӀа долу эчиг лаладо, эчиг дагадо цо. ТӀаккха дечиг кхийчо. Аьлчи, эцу хьагӀно и диканаш дагош ду шуна. И хьагӀно дина ду и шадерриге иблисан динарг. Иблиса Далла муьтӀахь а долуша, Дала шена даржа а делла, Дала шена паччахьалла а делла, маликашна юкъахь а долуш хилла ду иза. Ялсамане Ӏаш долуш, кхин хӀун сийлалла хир яра, кхин хӀун дика хир дара. Амма эца хьагӀно хӀаллакдира иза. Эца хьагӀно хӀаллакдира иза, эхарт де кхаччалц шена неӀалт долуш, даиман жоьжахати чу гӀур долуш. ЦӀа а цу чуьра ара а дер доцуш, Делан неӀалт шена тӀе мухӀар а тоьхна чекхдаьлла дӀадаьлла. Цул тӀаьхьа и хьагӀ бахьана долуша цуьнан Делаца харц чӀагӀо а йина, иза араделира. Аьлча араделира иза цу жоьжахати чуьра, цу ялсаманан чуьра, АллахӀанна неӀалт хилла шена. ЦӀа а шен къинхетам хир бац ваьа аьлла. Юха цул тӀаьхьа Адам, Ӏалайхиссалам, шегара даьлла долу гӀалат бахьана долуша дуьнен чу ваьккхира. Шен хӀусамненца, Ӏалайхимуссалам. Цул тӀаьхьа кочара ца делира иза. Цуьнан доьзал кхии, и собар деш Ӏаш ду. Цуьнан доьзалшах доьзалхо хилира Къабил, ХӀабил. Хьажал цигахь цо царна йина йолу мекарло. Ши ваша ву и шиъ. Цхьаьний хьалакхиъна. Цхьаьний хьан хьалха хьалакхиъна ву и шиъ? Дала шен куьйга кхоьллина волчу Адаман, Ӏалайхиссалам, хьалха хьалакхиъна ву и ши кӀант. Ши ваша ву и шиъ. Вовший вевзаш ву цаьршинна, вовший веза цаьршинна. Амма эца иблисо хьагӀ тосу цаьршинна юкъа. ХьагӀ стенна тӀехь тосуш ду? ХӀокхуьнгара Дала къобалдина, кхуьнгара ца дина, и делла долу сагӀа, и закат. Цундела боху цо: «لأقتلنك», ша вуьйр ву хьо. ХӀунда вуьйш ву цо иза? ХьагӀ ю. ХьагӀ тесна цунна иблисо цуьнан даг чу. Хьайниг къобал ца дина, цуьнниг къобалдина, и бехке ву хьуна. Хьажал, и бехке вайтина иблисо шен ваша. Ткъа амма иблиса цигахь хьагӀ тесна хӀума ца динехьара, цо ойла йина хир яра. Иблисан ша тӀаьхьа ца хӀоьттинехьара, цо ойла йина хир яра: «Делахьара сан вешинниг къобалдина, сайниг ца дина. Бахьана хӀун ду те? Стенна тӀехь сан кхачам бацар ду те? Стенна тӀехь гӀалат ду те?» — шен аьлла, шех ойла ца йина цо, амма иблисан тӀаьхьа а хӀоьттина, шен вешина тӀе куьг кховдийна цо. «لأقتلنك», — боху цо, ша вуьйр ма ву хьо. Амма вукхо боху, ша хьо вуьйр вац. Хьажал цигахь шина вешина юкъахь дерг. Цхьанна и хьагӀ ца лело хиъа, вукхунна иза ца лело ца хиъа. Цундела и хьагӀ Ӏадитинарг иза декъала хила, и хьагӀ тӀаьхьа а хӀоьттина лелларг дакъаза вела. Иблис санна. Иблис и хьагӀ бахьана долуша хӀаллакхила, дакъаза дела. Эца кепара и Къабил иштта дакъаза вела. И ду Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху шен хьадисехь дуьйцург. И хьагӀ стенна тӀехь хуьлуш ю? Цундела боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эца сурат Юсуфи тафсирехь а: «Шайна дика гӀан гича а, иза я шу цхьа дика хӀума дан гӀерташ далахь а, ма дуьйцийла аш шаьш дина довллалц». ХӀунда аьлча ахь, масала, со хӀара-хӀара дан гӀерташ ву, иштта мах лело валла со, иштта чӀогӀа дика хӀума дагадеана суна, карадеана суна бохуш, ахь къамел деш а, иблисо доцчун даг чу хьагӀ таса там бу. ХӀан, хьан боцу аьтто хуьлуш ма бац цуьнан, хьуна ца хуург дан ма хаьа цунна, хьо ца хуучун тӀехь ма кхуьу иза, хьуна ца вевзинарг ма вевзина цунна, олий хьуна даг чу хьагӀ тосу цо. Цундела и хьагӀ ца тасийта, цунна дуьххьара шена тосу ца тосу ца хууш тосу иза. Гучу яьлчий бен хаа а ца хууш, гучу яьлчул тӀаьхьа дукха хьолахь тӀаьхьа а долуш. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьоьхуш боху: шу цхьа дика хӀума дан гӀерташ далахь, и дина довллалц ма дуьйцийла аш. Со хӀара дан гӀерташ ву, важа дан гӀерташ ву. Гуттар а диканиг, и хаа оьшуш дацахь, хьайн хилла болу аьтто ма бийца. Хьайга далуш долу гӀо, айхьа дан дезаш долу гӀо, бусалба нахана, бусалба адамна де, къе, миска, пекъарна, декхаро хьийзош волчунна, иштта кхидӀа а. Амма сан хӀара гӀуллакх хили, сан аьтто хили, сан иштта чекхдели бохуш ма дийца. БӀаьрг хуьлу, хьагӀ хуьлу. Эца хьагӀ хьоьгара даьлла хӀума а доцуш, эца ХӀабилегара даьлла цхьа хӀума ма дацара. Цо закат деллера, Дала цуьнан къобалдина. Вукхо делла, вукхунна къобал ца хилла. Кхин хӀума а дацара цигахь. Амма вукхо цуьнан бехк боцуш хьагӀ лецира. Эца кепара хьоьхха кхечо хьагӀ лаца там бу. И шайтӀа даиман дийнахь а, буса а вайна тӀехь болх беш долу дела. Цундела цуьнга и болх ца байта, мелла а и неӀарш дӀакъовлархьама, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо цхьа дика хӀума дан гӀерташ валахь, и ма дийца. Эца кепара хьайна гӀан гинехь диканиг, хьайна дукха везачунний ма дийца. Хьо баккъалла доггах тешаш волчунний бен. Вониг гинехь цхьаьнниг цхьанна а ма дийца. «أعوذ بالله من شر ما رأيت» алий, кхузза аьрру агӀор туй тохий, и дицде, вон гӀан. Аьлчи, вон гӀан хьуна гича, юха а, эца бусалба стаганна, эца иблисо цунна дагахь хьагӀ таса там бу, хуьлийла хьуна аьлла. Я ахь цхьа диканиг дийцахь, ма хуьлийла хьуна аьлла. Цунна шен бехк а боцуш. Оццул чӀогӀа вайна тӀехь болх беш ду и. Цундела и мостагӀа вайна чӀогӀа довза дезаш ду. Вайна чӀогӀа хаа дезаш ду цуьнан хӀилла. Вайна даиманна бехке дан дезаш дерг а, хоийла вайна, даиманна вай бехке дан дезаш дерг а, вай дов далахь, вай цакхетам хилахь, гӀийбат дахь, бухӀтан дахь, барт ца хилахь, башхо яц, муьлхха хӀуманна тӀехь АллахӀ Дела вара дуьххьара вай бехке дан дезаш дерг иза иблис ма ду. Масала, и дацахьара, и хьагӀ хир яцара, и цабезам хир бацара, и гӀийбат хир дацара, и бухӀтан хир дацара. Цундела уггар хьалха бехке ван везаш верг ахь хьайн ваша вац хьуна. Бехке дан дезаш дерг ахь иблис ду хьуна. Цо дага тесна суна, цо алийта соьга, цо тӀететта со, иштта кхидӀа. И бехке до ахь. Цунна тӀе бехк доттахь. ХӀунда аьлча баккъалла а и бехке да до. Юсуп-пайхамар боху, Ӏалайхиссалам, шен дега: «يا أبت», хӀай шен да, «إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين». ХӀай шен да, шена гӀенах гин цхьайтта седа, малх, бутт а шена сужуде дахана. Иза инзаре доккха хӀума ду. Ткъа дас хӀун боху? «يا بني», хӀай шен кӀант, «لا تقصص رؤياك على إخوتك». ХӀинца хьайна гина долу и гӀан дарий хьайн вежаршка ма дийцалахь. «فيكيدون لك كيدا». Цара хьуна цхьа хӀилла лелор ду хьуна. Цхьа мекарло лелор ю хьуна, хьоьца хьагӀ лоцур ю хьуна. Хьажал, вежарий бу уьш, да цхьаъ волуш, пайхамаран кӀентий бу уьш. Деда пайхамар ву церан. Дедеда пайхамар ву церан. Амма хӀетте а эцу хӀуманах бовлуш бац уьш, аьлча эцу хьагӀанах бовлуш бац уьш. Амма Якъуб цигахь цхьа хӀума боху, Ӏалайхиссалам: «إن الشيطان للإنسان عدو مبين». И хьагӀ цаьрга хӀилла лелор ду хьуна. Хьажал, и боху хьуна цо, и жима бер долуш а, берийн цӀахь хӀун хьагӀ лелор ю? Берийн цӀахь хӀун, цо хӀуъа дичи, дов дийр ду ахь цунна, амма хьагӀ лелор ю ма яц ахь, хӀунда аьлча беро ша хӀума дечу хенахь кхетам болуш ца до цо иза. ХӀунда аьлча беригара жоп дац доьхуш, и кхиалц, и балигӀ хиллалц. Амма и хьагӀ лоцур ю боху. ХьагӀ лоцур ю хьуна, ма дийцалахь и хьайн дика. ТӀаккха бах цо. И шайтӀа баккъала а мостагӀа ду хьуна адамийн. Хьажал, и хӀинца и хин долу и мостагӀал, и лоцун йолу и хьагӀ Якъуб-пайхамара, Ӏалайхиссалам, тӀететтина шайтӀана. И долу дела и юьхьиг, бехке баккъал и долун дела. Зуламхо и долун дела. Эцхьа вежарша, хӀинца ахьа гӀан дийцахь, эцхьа вежаршка хьагӀ лелойтур ю хьуна хьоьца, цундела ма дийцалахь иза. Амма и жима ву, цхьаболчара ялх шо, вукхара барх шо хилла боху цуьнан. Доцца аьлча бер хилла и цу хенахь. Цо иза дийцина боху. ТӀаьхьа и дийцча, вай дена, вайчул дукха вай ваша веза, аьлла, цара кхидӀа вайна хууш ду динарг. И гӀу чу а кхоьссина иштта кхидӀа. Хьал де даьлла хилла церан хӀума, и вен веза аьлла. И бер де деза аьлла, оццул чӀогӀа хьагӀ хьалаяьлла хилла церан. И мел ирча хӀума ду. Даьлла хӀума а дац, бер ду иза, жима ву иза, кхиаза ву иза. Пайхамаран бераш ду уьш ша дерриге а, амма я тоха веза, я чолакх веза аьлла дац, вен веза тӀе аьлла хьал даьлла хилла церан. Амма цхьамма боху царах: «لا تقتلوه», ма вейша иза. ГӀу чу кхуссур ву вай иза. Цигахь дӀасалелачарна карор ву иза. Аьлча уггар диканиг хӀун карийна царна? Уггар диканиг хӀун карийна царна? ГӀу чу кхуссур ву иза. И-м цу чохь вала а там ма бара. Цхьаьллиг царна ца хаза а там бара, ца каро а там бара. ГӀу чу кхоьссича, и нахана карор ву аьлла ма дац царна хьан? Царна хууш баккъал билгалдаьлла. ГӀу чу кхоьссинарг дукхахьолахь вай олуш ма ду, гӀу чу кхоьссина хӀума санна къайлаяьлла. ХӀунда аьлча гӀу чу кхоьссинарг къаьстина бер, я и кхиъна валахьара а цо мохь чӀогӀа хьоькхур бара. Бер гӀу чу кхоьссина дукхахьолахь и дала дезаш ду цу чохь. Амма Дела йоза хьалха даьлла и ца велла. Делахь а уггар дика царна карийнарг хӀун ду ала? Бераца хьагӀ хилла, вен веза, ца веза аьлла хьалабевлла уьш. ХӀа, дика ду, вуьйр вац вай, гӀу чу кхуьссина, эца дӀасалелачарна карор вара иза-м. Юха эцар дӀа а вигина, тӀепаза вуьйр ву иза. Хьажал, эца хьагӀно дийриг. И хьагӀ ю даиманна бусалба наха массара а йоьдург. Эца хьагӀно чӀогӀа болх бо. И хьагӀ массо а меттехь ю шуна, хоийла шуна. И хьагӀ Ӏилма Ӏамочу меттехь хуьлу. Доьшуш ислам дин Ӏамош меттигехь хьагӀ хуьлу. Цхьаьнга дукха хьалацало, вукхуьнга кӀезиг хьалацало. Цхьамма сих лоцу, вукхо меллаш лоцу. Цхьамма хала Ӏамадо, вукхо атта Ӏамадо. Дала хӀоранна бес-бесара делла иза. Амма и шена хала Ӏемачо дика Ӏемачуьнца хьагӀ лоцу. Бехк боцуш цуьнан. Дала хӀокхунна иштта хьалаца делла иза, вукхунна вуьшта делла иза. Бехк бац цуьнан ша дика хьалацарна. Дала хӀокхунна и дика делла. Амма хьуна и ца делла, ахь цуьнца хьагӀ лаца хӀума дац иза. Я цхьаьна аьтто хуьлу, сих-мах хуьлу цуьнан хьалаволий, вукхуьнан ца хуьлу, цо дийриг дешшехь. Цо чул алсам бахьанаш до цо, амма гӀуллакх ца хуьлу цуьнан, са ца йолу цунна. Ахь хьагӀ лаца хӀума дац иза. Цундела и жуьгтех даханарг хӀун ду хьуна аьлча, Дала ма боху: «أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله». Пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, хьагӀ лаьцна цара. Стенна тӀехь лаьцна? Ӏарбошах хӀунда хуьлуш ву и пайхамар аьлла. Хьажал цара дийриг. Цуьнца хьагӀ лацар зен хьанна хуьлуш ду? Хьуна хуьлуш ду-кх. Ийман ца диллинарг мила ву? Хьо ву. Жуьгти бу вай буьйцург. И Ӏарбохах ву аьлла, ийман ца диллина, чӀогӀа зен дина цара цунна. Ткъа зен цара шаьш шайна дина. Зен шаьш шайна дина, шайх вац и аьлла. Цундела Дала боху, цунна шен комаьршалла еллера аьлла, хьагӀ леци цара цуьнца. Ткъа и ду иза. Тхан бани Исраилах вац иза, Ӏарбохах ву иза, ткъа Ӏарбохах волчунна тӀехь вай муха хӀуьттур ду, аьлла, шадерриге дӀанисди цара. И бахьана хӀоттийна, ийман ца дилли цара. И бахьана хӀоттийна, и хьагӀ бахьана долуш шайна зен дина жоьжахате оьхуш бу уьш. ХӀора дийнахь лалош, ийман ца дуьллуш. ХӀунда аьлча Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман ца диллинарг мила ву? Иза керста ву. Цхьа а шеко йоцуш. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман дилла дезаш ду. Дуьззина дилла ма-деззара. Дилла ма-деззара. Цара ца дуьллу ийман. И бахьана долуш, кхидӀа болу пайхамаршах уьш тешаш балахь, Аллахах уьш тешаш балахь, уьш бусалба бац. ХӀунда аьлча Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, цара ийман ца диллар бахьана долуш. Амма хӀунда ца дилла цара цуьнах ийман? ХьагӀ ю-кх. ХьагӀ ю, и Ӏарбо ву, тхо бану Исраил ду. Даиман тхайх пайхамар волуш Ӏаш долу тхо, хӀо меттахьа цинах ваьлла, оха дуьллур дац ийман. ХьагӀ. Цундела и хьагӀ пайхамаршна уллехь лелаш ю шуна иза. Аьлча церан доьзалшна юкъахьа. Цундела Дала вайна Къуръан чохь чӀогӀа юьйцуш ю шуна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа юьйцуш ю шуна иза. Эца хьагӀно хӀаллакдеш ду шуна и шадерриге. Цундела даиманна, даиманна вай бехке дойла иблис. Муьлха вайна тӀехь цхьа кхачамбацар, дов, зулум, муьлха хӀума, ца кхетам вайна юкъахь балахь, дуьххьара бусалбачу наха бехке дан дезаш дерг иблис ду шуна. Шайна юкъахьа эца иблисан букъ кагбеш, вай ма-аллара, цунна дуьхьало еш, Дала бохург деш, цхьабарт хуьлу хӀума дан дезаш ду. Цундела эца пайхамарша вайна и хьоьхуш дерг хьагӀ дӀаяккха. И хьагӀ шоьгара яц. И хьагӀ дега Ӏамал ю. Дега Ӏамал ю иза, амма иблисо даг чу дӀайохуш, даг чу дӀатосуш, хӀуттуш. Ахьа и даиман е езаш ю иза. Даиман кхуьуш ю иза. ГӀундалгӀи санна, даиман кхуьуш ю иза. ЦӀа а дӀайолуш яц хьуна иза. Хьо дийна мел ву, даиман кхуьуш ю хьуна. Ахьа хедайо, и кхуьу, ахьа хедайо, и кхуьу. И цӀа а хьоьга дӀаяккхалуш яц хьуна. ХӀунда? АллахӀ Дала хьо зуьйш хьуна даг чу кхоьссина иза. АллахӀ Дала хьо зуьйш хьуна даг чохь хуьлуьйтуш ю иза. Ахьа эшош ю хьуна, стенца эшо езаш ю хьуна иза? Ийманца. Ийманца муха? Аяташций. Аяташций. Масала, Дала боху: «ولا يغتب بعضكم بعضا», вовшийн гӀийбат ма дойлахь. И гӀийбат дан маца волла, хьагӀ хуьлий. Амма гӀийбат сацадо ахь, и хӀун ду тӀаккха? ХьагӀ дӀахадайо ахь. Эцкий паргӀат кхин дӀа а. Я цуьнан цхьа аьтто хилла, цунна цхьа хӀума дийца воллахьа, соцу хьо, хьагӀ дӀахадайо ахь. Иштта кхин дӀа а. Аьлчи цӀа далахьа Якъуб пайхамар санна, Ӏалайхиссалам: «إن الشيطان للإنسان عدو مبين». Баккъалла а шайтӀа адаманна билгалдаьлла, шеко йоцуш, билгалдаьлла, дуй хууш мостагӀа ду шуна, боху. Шен кӀанте боху цо иза. Аьлча и бохург хӀун ду: хьан вежаршка даг чу хьагӀ йогӀур ю хьуна хьоьх. ШайтӀегара хир ю хьуна и хьагӀ. Цундела и ца хуьлуьйту мелла бахьана дан деза вай. И хӀун ду? Вай дуьйцур дац хьан вежаршка хьуна гина долу гӀан. Аьлча цо хӀун гойту? Эцу бусалба стага хӀокхо а, хӀокхо а ницкъ ма-ббу, и шен вешина даг чу хьагӀ йогӀун долу хӀума бахьана иза цо хадо деза. Аьлча и хьагӀ цхьана стага сецо езаш Ӏан езаш яц тӀаккха, хӀокхо а сецо езаш ю иза. Аьлча хӀорамма, дехьа а, сехьа а, эцо а, хӀокхо а, дочо а, массара, массара сецо езаш ю иза. АллахӀ Делора, и хьагӀ ма ю иза нах жоьжахати чу буьгуш ерг. И хьагӀ ма ю иза иблисан неӀалт хилларг. И хьагӀ ма ю иза Къабил хӀаллакьхилларг. И хьагӀ ма ю иза жуьгтий хӀаллакьхилларг. Цундела АллахӀ Дала и шен Къуръан чохь чӀогӀа дуьйцуш ду шуна. Даиманна бусалба наха вайя, и хьагӀ вайн юкъара, и даим туьйсуш ю шуна, соцуш доцуш иблисо, амма вай и дӀаяккха езаш ю шуна. Муьлхха дика доцу хӀума бусалба стагах ахь ойла ечу хенахь, цигахь хьагӀ ю шуна. И хьагӀ дӀаяккха, ойла диканиг е. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، فاستغفروه. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Цул тӀаьхьа, амма и хьагӀ дукхахьолахь гучу йолу. Цо зен до. Шена эцу хьан вешин хьагӀо хьуна зен дича ахь хӀун дан деза? Иза ду Къуръано дуьйцуш. Дукхахьолахь хьагӀ гучу йолу, цо бусалба стагана зен до. И шена зен хиллехь, вукхо хӀун дан деза ма дуьйцу Дала. Юсуп-пайхамаран, Ӏалайхиссалам, и дийцар чӀогӀа хаза ду, деха а ду, вайн массарна а хууш ду. Амма цу чуьра пайданаш хьаоьцур бу ахьа, схьаэцна ца волуш. Царах цхьаъ. Эцу вежаршна гучудолу, шаьш селхана гӀучу кхоьссина волу Юсуп, Ӏалайхиссалам, кхелхина ца хилар, хьалаваьлла хилар, цул совнаха гуттар а дикачехьа Ӏаш хилар. Шен куьйгалла хӀо дӀа деш. Амма цуьнгахьа ийман тоьъна, ницкъ тоьъна, собар тоьъна, безам тоьъна шен вежаршна къинтӀера вала. Цара цунна дина долу зе, иза термер дац. ЦӀа далахьа, хьуна даим новкъа догӀур ду, дов вежарий дӀа а хӀиттина, вай ве и ма ве, хьоьгара даьлла хӀума а доцуш. Хьо вуьйцуш хилча, и вете я ма вете, хӀун дан деза вай цунна? Хьоьгара даьлла хӀума а дац. Иза инзаре новкъа даьлла хӀума ду. И дина цуьнан вежарша цунна. Бер де, ма де. ТӀаьххьара ца де аьлла, гӀучу кхоьссина цара. Изий ду вер санна хӀума, хӀунда аьлча бер цу гӀучура арадер ду дац, хьан хаьа? Дукхахьолахь арадер ма дацара. Аьлча изий дицдина цо царна. Шен денеца кхиа везаш вара и кхидӀа. Жима бер ма ду иза. Дененах ваьккхина цара иза. И вежарша берриге баккхий бара цуьнан. Вежарша дола дан дезаш ма бара цуьнан, вежарий къанбелла нах хилла, баккхий кхиъна белла нах хилла. Вежарша Ӏама а веш, кхиа а веш, дола а деш, ларван везаш вара иза. Ткъа цара муххале а дӀакхоьссина иза. Изий йоккха чов ю дагана. КхидӀа вон хӀумаш дийцина цара. Амма хӀетте а Юсуп-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, собар тоьъна, ийман тоьъна, доьналла тоьъна, безам тоьъна эцу шен вежаршна къинтӀера вала. Доггах, цара и ца лелийнача санна, цаьргара и ца даьлча санна. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, цхьаьнгахьа я ийман, я собар, я кхетам ца хила там бу. Хьуна хьоьца и хьагӀ ца хила. Хьуна и зе ца дан. Амма цуьнан маьӀна дац тӀаккха, цо хьуна хьоьца хьагӀ лелийна ахь лело мегар ду. لا يزول الشر بالشر. Вон хӀуманца вон хӀума дӀа ца доккху хьуна цкъа а. Аьлча хьуна гӀийбат дина ахь гӀийбат дан мегаш дац. Хьуна бухӀтан дина ахь бухӀтан дан мегаш дац. Иштта дац иза. Моле а Дала дуьйцуш ду къинтӀера довла. Вон хӀуманца вон хӀума дӀадоккхуш дац. Цундела Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вон хӀуманца вон хӀума дӀа ца даьккхина. Моле къинтӀера ваьлла. КхидӀа шен вежарша гӀо дина. Эцу дийцаро вайна тӀаккха хӀун гойту хьуна аьлча, цхьаьнгара цхьа ледарло яларха, ахь цунна и дуьхьал тоха езаш ца хилар. Моле оццул шена цара зенаш динчехьа, гуттар а чӀогӀа цунна и зенаш динарг цхьана агӀор мила ву, цуьнан вежарий бу, и кхин а чевне ду, нехан наха динехьара цхьа кхечу кепара хир дара иза. Хан дӀавала. Амма шен наха дича и кхин а чӀогӀа чевне хуьлу. Амма хӀетте а и къинтӀера ваьлла царна. Цу дийцаро вайна тӀаккха хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна хьан вешегара хьуна цхьа зе даьллехь, хьагӀ хиллехь, ледарло яьллехь, цо суна и дина, цо суна хӀара элла, цо бохуш ахь и ма вийца. Хьай дарж ялсамане хьалдаккха гӀерта. Ахь хьай дарж ялсамане хьалдаккха гӀертахьа, хьа а са хир ду, цуьнан а са хир ду. И Къабил хӀаллакьхила, ХӀабил декъала муха хилла, декъала хила ву хьо. Эцу кепара юха и Юсуф, Ӏалайхиссалам, къинтӀера валар бахьана долуш, кхидӀа хаза маьрша муха Ӏийна уьш? КхидӀа шайн доьзалш кхиош. КхидӀа дуккха а баьхна уьш. Иштта дӀавехар ву хьо иза. Аьлча эцу иблиси неӀ дӀа ца бохуьйту ахь. ХӀокхуьнгахь я хьекъал, я ийман, я кхетам, я собар ца кхаьчнехь а, и хьагӀ сацо, амма шолгӀачуьнгахь кхача еза иза. Кхетам хуьлий, хаа а хоуьйтий, ойла а йой цо, делахь хӀокху сан вашас и дина долу зе суна, шегахь кхетам я ийман гӀийла хилар бахьана долуш дина, бехке и вац-кх Якъуб-пайхамар санна, Ӏалайхиссалам, бехке дерг иблис ду, и са а, цуьнан а, тхан массеран а мостагӀа ду, аьлла, и дов цунна тӀе а тоттий, хьо хьайн вешин къинтӀера волу. Иза ахь тӀаккха дийриг Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, динарг ду хьуна. Вайн масал пайхамаршкара эца дезаш ду, Ӏалайхимуссалату вассалам. И хьагӀ яцахь, и даим вай эшош елахьа, вай барт хуьлу шуна, вай цхьаъ хуьлу шуна, вайгахь ницкъ хуьлу шуна. ТӀаккха АллахӀ Дала вай сий дой я, вайна байракх ло шуна, латта ло шуна, мохк ло шуна, пачхьалкх ло шуна. Амма нагахь санна вай эша ца дой, тӀаккха вайх сагӀа даккха хуьлу хьуна. ХӀоранна, хӀорангахьа яхь меттиг йоцуш шорта хьагӀ хуьлу шуна. Амма вайгахь вовшийн хьагӀ хила йиш йолуш яц шуна. Вайгахь даиман вовшийн безам, вовшийн дезар хила дезаш ду шуна. Ца кхачам хуьлий, ца кхетам хуьлий, и бехк иблисан тӀе а тоттуш. Валлаху аӀлам, АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأقم الصلاة.